เป๋นใด อยู่ดีไว้ อยู่ดีเจ้า ครอบครัวก็สบายดี ดีดี วันนี้เนาะ น้องมาเจอกับอ้าย น้องก็มีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันอ้าย เล่าให้อ้ายฟังอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเฮา แล้วก็เป็นความจริงเนาะ เจ้า แต่เดี๋ยวน้องจะวาดเป็นฮูป เพื่อที่จะให้อ้ายนั้นหัน แล้วก็เข้าใจหลายขึ้น ดีดีดี เจ้า เจ้า ก็น้องวาดวงกลมนี้เนาะอ้ายเนาะ เฮาจะเปรียบว่าเป็นโลกของเฮา โลกของเฮาก็จะเป็นโลกตี้ใจดำ ใจแตกสลาย เพราะว่าเฮามาดูใจของมนุษย์ของเฮาอยู่เนี่ย มีการโกรธกัน การอิจฉากัน เนาะอ้ายเนาะ ครอบครัวของเฮา เฮาใค่ได้ครอบครัวตี้อบอุ่นละ แต่มันบ่อบอุ่นเนาะอ้ายเนาะ ผิดเถียงกัน เล่นชู้ เนาะ โรคภัยไข้เจ็บของเฮาเนาะ แถมอย่างหนึ่ง ความโลภก็มีอ้าย การพนันเนาะ ใค่ร่ำใค่รวย ทำงานหนัก ทำงานหนัก บ่ได้เฮาก็บ่รวย เฮาก็ใค่ได้รวยทั้งนั้น เฮาก็โลภ แล้วก็ไปพึ่งยาเสพติดอย่างนั้นหลายอย่างเนาะอ้ายเนาะ แต่จริงๆ แล้ว พระเจ้าเมืองฟ้าเปิ้นสร้างเฮามา สร้างโลกเฮามานี่ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความฮัก แผนการที่พระเจ้าเปิ้นแต่งไว้ให้เฮา เปิ้นมีให้เฮานั้นเป็นแผนการที่สมบูรณ์แบบอ้าย สายสัมพันธ์ของเฮากับพระเจ้าก็ดีเหมือนป้อกับลูก ชีวิตของเฮาก็บ่มีการเจ็บไข้ได้ป่วย เฮามีความสุขทั้งกาย สุขทั้งใจ และเฮาก็บ่ตายอ้าย สิ่งนั้นเฮาฮ้องว่าบาป บาปกรรม อ้าย เนาะ และเฮาก็ฮู้ว่าชีวิตของเฮาบัดเดี๋ยวเนี่ย มันมีแต่สิ่งเหล่านี้ เนาะ เฮาก็พยายามใค่ป๊นอ้าย เฮาอยากให้ครอบครัวเฮาดี ครอบครัวเฮาอบอุ่น แต่มันอยู่ด้วยกันบ่ได้ เฮาก็หาทางแก้ไขด้วยตนเอง ก็คืออยู่ด้วยกันบ่ได้ เป็นจั่งใดอ้าย ก็ทิ้งกันไป เออ เลิกกันไปเหีย เนาะ นี่ก็เป็นวิธีที่เฮาใช้ อ้าว เฮาทำงานหนักอยู่ทุกวันทุกวัน บ่ร่ำบ่รวย มีเท่าใดก็บ่พอกิน ทางลัดของเฮาก็ไปค้ายาเสพติดพ่อง เนาะอ้ายเนาะ เฮาก็เลือกที่จะช่วยเหลือตัวเองซะอีก ชีวิตของเฮาเจ็บไข้ได้ป่วย ไปตี้โรงพยาบาลบ่หาย อ้าว มาตี้บ้านแม่บอกว่าบ่หาย ก็ฉะนั้นก็ไปหาหมอผีพู้นไป เออ หมอผีมันเตื้อผีเยี่ยงเฮ้อบ่ฮู้ อ้ายไปบ่ ไป อ้ายก็ไปเนาะ เฮาก็เลือก เออ อันไหนดี เฮาก็ไป แล้วมีแหมหลายอย่าง อ้าย ที่เฮาพยายามช่วยเหลือตัวเอง มันบ่สามารถที่จะช่วยเฮาได้ และมันก็เฮ็ดให้เฮาออกห่างจากแผนการของพระเจ้าไปติ๊กๆ เนาะอ้ายเนาะ และพระเจ้าเปิ้นหันเฮา พระเจ้าเปิ้นก็เอ็นดูเฮา บ่อยากที่จะให้เฮาอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แล้วเปิ้นหันเฮาช่วยเหลือตัวเองจั่งใดก็ช่วยเหลือตัวเก่าบ่ได้ เปิ้นก็เลยมาเกิดเป็นคน จื้อว่าพระเจ้าเยซู พระเจ้าเยซูเปิ้นมาเกิดเป็นคน เปิ้นเป็นพระเจ้านะ เปิ้นมาเพื่อตายแตนเฮา ฮับบาปกรรมแตนเฮา ตายตี้ไม้วามือไม้กางเขนนะอ้าย ตายไปแล้ววันที่ 3 พระเจ้าเยซูเปิ้นฟื้นขึ้นมาจากความตาย ถ้าเฮาเนาะ ยอมฮับว่าเฮาบ่สามารถที่จะจ้วยตั๋วเก่าได้ และก็พร้อมที่จะหันหลังหื้อกับสิ่งเก่าๆ ตี้เฮาเกยทำไปเนี่ย และยอมฮับว่าพระเจ้าเยซูเปิ้นเป็นพระเจ้าตี้มาเกิดเป็นคน ตายเพื่อบาปกรรมแตนเฮาตี้บนไม้วางมือ และวันที่ 3 เปิ้นฟื้นขึ้นมาจากความตายเนี่ย เฮาก็จะกลับเข้าไปอยู่ในแผนการของพระเจ้านะอ้าย อ้ายมากึ๊ดผ่อประเดี๋ยวนี้ว่าชีวิตของอ้ายเนี่ยอยู่ในวงกลมวงนี้ ก็ว่าวงนี้ วงนี้ อ๋อ อ้ายอยู่ในวงนี้ แล้วอ้ายอยากที่จะกลับเข้ามาอยู่ในแผนของพระเจ้าบ่ ใค่กัน อ๋อ ถ้าอ้ายอยากที่จะกลับเข้ามาอยู่ในแผนของพระเจ้านี่ ก็สามารถอธิษฐานเหมือนที่ตั๋วน้องตั๋วข้อยได้เคยอธิษฐานไว้ อ้ายก็อธิษฐานว่า สาธุพระเจ้า ข้อยขอโทษที่ข้อยเกยหันหลังหื้อกับพระเจ้าแล้วก็เดินออกจากพระเจ้า มาพยายาม จ้วยเหลือตั๋วเก่าหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ตั๋วข้อยก็จ้วยบ่ได้ ตั๋วข้อยฮู้แล้ว ตั๋วข้อยยอมที่จะหันหลังหื้อกับสิ่งเก่าตี้ข้อยเกยได้เฮ็ดไป แล้วก็ฮับพระเจ้าเยซูเอามาเป็นพระเจ้าของข้อย และเจื้อว่าพระเจ้าเยซูเป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นคน มาตายบนไม้วางมือ มาตายบนไม้กางเขนเพื่อฮับบาปกรรมของข้อย และวันที่ 3 พระเจ้าเยซูก็ฟื้นขึ้นมาจากความตาย และตั๋วข้อยก็อยากที่จะมีชีวิตใหม่เป็นคนใหม่ และกลับเข้ามาอยู่ในแผนการของพระเจ้า เนอะ อธิษฐานเปิ้นหมดในจื่อของเจ้าเยซูก่อนสา นี่อ้าย ข้อยก็อยากจะได้ชีวิตใหม่แบบนั้น เจ้า ขอบใจหลายๆ ที่บอกข่าวดี เจ้า อันนี้ให้กับข้อยเนาะ ข้อยก็จะไปบอกต่อให้กับครอบครัว ให้กับพี่น้อง เจ้า ขอบใจหลายๆ เด้อ เจ้า สบาย